ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱨᱚᱱᱚᱲ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱚᱱᱚᱲ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱜᱩᱨᱩ ᱯᱚᱱᱰᱤᱛ ᱨᱚᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱚᱱᱚᱲ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ, ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱛᱚᱨᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱛᱷᱚᱠ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱮ ᱦᱚ, ᱦᱟᱱᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱹᱝ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ ᱦᱚ, ᱦᱚᱦᱚᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱚᱲ, ᱦᱟᱱᱟᱣ᱾ ᱦᱟᱱᱮ, ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱛᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱟᱫᱟᱞ ᱦᱟᱱᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱩᱫᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱚᱝᱜᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲ᱾ ᱦᱟᱱᱮ, ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱛᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱵᱟᱫᱟᱞ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱩᱫᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲ, ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱥᱮᱦᱮᱫ ᱱᱟᱠᱷᱟ᱾ ᱠᱷᱚᱱ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱷᱟᱹᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲ᱾ ᱵᱩᱨᱩ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ᱾ ᱞᱮᱠᱟᱱ, ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱡᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱨᱚᱲ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ, ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟ ᱛᱮᱫ᱾ ᱦᱮᱸᱫᱮ, ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱩᱱ ᱛᱮᱫ᱾ ᱨᱤᱢᱤᱞ, ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱚᱲ᱾ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲ᱾ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱮ ᱛᱷᱚᱠ ᱨᱮᱠᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱷᱚᱠ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱵᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚᱫᱚ ᱧᱩᱱᱩᱢ, ᱩᱧᱩᱢ, ᱠᱟᱱᱣᱟ, ᱜᱩᱱᱩᱱ, ᱛᱚᱱᱚᱲ, ᱛᱚᱱᱚᱝ, ᱜᱟᱹᱱᱟᱹᱴ, ᱦᱟᱱᱟᱣ, ᱡᱮᱱᱮᱫ᱾ ᱧᱩᱱᱩᱢ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ: ᱦᱚᱲ, ᱫᱟᱨᱮ, ᱫᱷᱤᱨᱤ, ᱦᱟᱹᱛᱤ, ᱦᱚᱭ, ᱥᱤᱛᱩᱝ, ᱫᱟᱜ, ᱥᱤᱧ, ᱧᱤᱫᱟᱹ, ᱥᱮᱛᱟᱜ, ᱟᱹᱭᱩᱵ, ᱵᱩᱫᱷᱤ, ᱫᱤᱥᱟᱹ, ᱫᱟᱲᱮ, ᱢᱚᱱ, ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ, ᱟᱹᱭᱟᱹ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ: ᱠᱟᱹᱨᱩ, ᱜᱟᱹᱞᱩ, ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ, ᱜᱟᱝᱱᱟᱹᱭ, ᱞᱩᱜᱩᱵᱩᱨᱩ ᱮᱢᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱤᱣᱤᱭᱟᱱ ᱵᱤᱱ ᱡᱤᱣᱤᱭᱟᱱ, ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱧᱩᱱᱩᱢ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱧᱩᱢ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ: ᱤᱧ, ᱟᱢ, ᱩᱱᱤ, ᱚᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ, ᱟᱠᱚ᱾ ᱠᱩᱠᱞᱤ: ᱚᱠᱚᱭ, ᱪᱤᱞᱤ, ᱚᱠᱟ, ᱪᱮᱫ, ᱩᱠᱩᱨ, ᱩᱠᱩᱨᱤᱡ, ᱛᱤᱥ, ᱛᱤᱱᱤᱛ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱧᱩᱢ ᱟᱹᱨᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱩᱧᱩᱢ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱱᱣᱟ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ: ᱛᱟᱲᱟᱢ, ᱫᱟᱹᱲ, ᱫᱟᱞ, ᱡᱚᱢ, ᱧᱩ, ᱥᱤᱫ, ᱵᱤᱫ, ᱢᱟᱜ, ᱜᱚᱜ, ᱛᱟᱲᱟᱢ, ᱟᱹᱨᱩᱵ, ᱩᱢ, ᱩᱱᱩᱢ, ᱥᱮᱱ, ᱦᱮᱡ, ᱜᱚᱡ, ᱜᱤᱰᱤ, ᱫᱚᱦᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱱᱣᱟ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱩᱱᱩᱱ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ: ᱵᱩᱜᱤ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ, ᱟᱨᱟᱜ, ᱯᱩᱸᱰ, ᱦᱮᱣᱮᱨ, ᱦᱟᱲᱦᱟᱫ, ᱥᱚᱡᱷᱮ, ᱠᱚᱬᱵᱮᱫ, ᱴᱚᱥᱨᱟᱦᱟ, ᱫᱚᱨᱯᱚᱫ, ᱠᱮᱴᱮᱡ, ᱞᱟᱹᱵᱤᱫ, ᱩᱥᱩᱞ, ᱯᱷᱮᱰ, ᱟᱹᱰᱤ, ᱟᱭᱢᱟ, ᱴᱮᱢᱮᱡ, ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ, ᱡᱤᱞᱤᱧ, ᱠᱷᱟᱴᱚ, ᱥᱩᱨ, ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱮᱢᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱜᱩᱱᱩᱱ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱩᱱ ᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱜᱩᱱᱩᱱ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱱᱚᱲ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ: ᱞᱚᱜᱚᱱ, ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ, ᱨᱮᱸᱡᱮ ᱨᱮᱸᱡᱮ, ᱞᱮᱜᱮᱢ, ᱯᱤᱲᱟᱹᱢ ᱯᱟᱴ, ᱵᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱨᱟᱝ, ᱡᱷᱤᱨ ᱡᱷᱚᱨ, ᱵᱷᱟᱸᱭ ᱵᱷᱟᱸᱭ, ᱫᱷᱟᱯᱟᱲ ᱫᱷᱟᱯᱟᱲ, ᱦᱟᱨᱚ ᱯᱟᱠᱚ, ᱞᱮᱸᱡᱮᱫ ᱥᱚᱯᱚᱫ, ᱡᱤᱲᱤᱫ ᱡᱤᱲᱤᱫ, ᱦᱤᱸᱥᱤᱫ ᱦᱤᱸᱥᱤᱫ, ᱦᱟᱫᱟᱨ ᱦᱟᱫᱟᱨ, ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱟᱹᱭᱩᱵ, ᱛᱟᱨᱟᱢ ᱛᱩᱨᱩᱢ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱛᱚᱲ ᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱫᱟᱲᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱰᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱚᱱᱚᱲ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱩᱱ ᱛᱮᱫ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚᱱᱚᱝ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ: ᱟᱨ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ, ᱦᱚᱸ, ᱟᱨᱦᱚᱸ, ᱟᱫᱚ, ᱠᱷᱟᱹᱡᱩᱠ, ᱠᱷᱟᱱᱮᱠ ᱮᱢᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱮᱴᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱭᱟᱹᱛ ᱠᱚ ᱛᱚᱸᱜᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱚᱱᱚᱝ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱱᱟᱹᱴ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ: ᱨᱮ, ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱛᱮ, ᱛᱮᱡ, ᱛᱮᱜ, ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱠᱮ, ᱠᱮᱛᱮᱡ, ᱴᱷᱮᱱ, ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ, ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ, ᱨᱤᱱ, ᱨᱤᱱᱤᱡ, ᱟᱜ, ᱤᱡ ᱮᱢᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱹᱝ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱹᱝ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱜᱟᱹᱴ ᱢᱤᱫᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱜᱟᱹᱱᱟᱹᱴ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ: ᱦᱟᱯᱮ, ᱮᱞᱟ, ᱮ, ᱮᱦᱳ, ᱮᱜᱳ, ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱥᱮ, ᱢᱟᱥᱮ, ᱦᱮᱸᱫᱟ ᱦᱳ, ᱮᱛᱮ ᱦᱳ, ᱩᱭ, ᱦᱚᱜᱼᱚ, ᱵᱟᱝ, ᱦᱩᱭ, ᱦᱮ, ᱦᱤᱧ, ᱦᱳ, ᱰᱨ, ᱦᱤᱰᱟᱹ, ᱛᱤᱛᱤ, ᱰᱷᱩᱨᱩᱡ, ᱞᱮᱞᱮ, ᱦᱟᱹᱲᱤ, ᱜᱩᱱᱤ ᱜᱩᱱᱤ, ᱯᱩᱥᱤᱡ, ᱦᱟᱹᱞᱟᱹ, ᱟᱹᱣ, ᱦᱟᱭ, ᱦᱟᱭᱨᱮ, ᱚᱦᱟᱭ, ᱪᱷᱤ, ᱢᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱹᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱱᱮᱫ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ: ᱚᱴᱚ, ᱛᱟᱨᱟ, ᱫᱟᱨᱟ, ᱦᱚᱫ, ᱜᱚᱫ, ᱧᱚᱜ, ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ, ᱞᱮᱠᱟ, ᱛᱩᱞᱩᱡ, ᱡᱟᱠ, ᱫᱚ, ᱜᱮ, ᱪᱚ, ᱦᱮᱸᱪᱚ, ᱤᱫᱩᱪᱚ, ᱟᱹᱱᱩᱡ, ᱟᱹᱰᱤᱡ, ᱠᱟ, ᱚᱠᱟ, ᱟᱠᱟᱫ, ᱮᱱ, ᱞᱮᱱ, ᱮᱫ, ᱞᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱟᱶ ᱡᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱛᱚᱲ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚ ᱦᱟᱨᱟᱭᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱮᱱᱮᱫ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱱᱣᱟ ᱡᱮᱱᱮᱫ: ᱚᱜ, ᱠᱮ, ᱠᱟᱜ, ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱠᱟᱫ, ᱮᱫ, ᱞᱮᱫ, ᱮᱱ, ᱞᱮᱱ, ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱦᱟ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱠᱟᱱᱣᱟ ᱡᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱱᱟᱹᱴ ᱡᱮᱱᱮᱫ: ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ, ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ, ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ, ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ, ᱢᱟᱹᱫᱽᱨᱮ, ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱥᱮᱱ, ᱥᱮᱫ, ᱥᱮᱡ, ᱛᱩᱞᱩᱡ, ᱥᱟᱞᱟᱜ, ᱥᱟᱶ, ᱫᱷᱟᱣ, ᱯᱤᱪᱷᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱜᱟᱹᱱᱟᱹᱴ ᱡᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱱᱚᱝ ᱡᱮᱱᱮᱫ: ᱮᱱᱛᱮ, ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱠᱷᱟᱱ, ᱞᱮ, ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱠᱷᱟᱱᱮᱠ, ᱠᱷᱟᱹᱡᱩᱠ, ᱟᱱᱮᱡ, ᱮᱱᱟᱝ, ᱪᱮ, ᱪᱮᱞᱮ, ᱪᱮᱞᱮᱱ, ᱚᱱᱛᱮ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱚᱱᱚᱝ ᱡᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱱᱚᱲ ᱡᱮᱱᱮᱫ: ᱱᱟᱯᱟᱭ, ᱫᱟᱯᱚᱲ, ᱧᱚᱜ, ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ, ᱛᱟᱨᱟ, ᱫᱟᱨᱟ, ᱛᱚᱨᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱟ, ᱡᱟᱠ, ᱡᱟᱠᱟᱛ, ᱜᱮ, ᱫᱚ, ᱥᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱟᱹᱣᱨᱤ, ᱢᱚᱛᱚ, ᱥᱩᱢᱩᱝ, ᱞᱮᱠᱟ, ᱢᱟᱪᱷᱟ, ᱦᱚᱫ, ᱜᱚᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱚᱱᱚᱲ ᱡᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱱᱚᱲ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱛᱚᱱᱚᱝ ᱡᱮᱱᱮᱫ: ᱟᱱᱮᱡ, ᱮᱱᱟᱝ, ᱪᱮ, ᱪᱮᱞᱮᱱ, ᱥᱮ, ᱯᱟᱞᱮ, ᱯᱟᱪᱷᱮ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱛᱚᱱᱚᱲ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱛᱚᱱᱚᱝ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱝ ᱜᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱚᱱᱚᱲ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱚᱠᱟ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱨᱚᱱᱚᱲ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱜᱚᱨᱚᱱ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱡᱟᱱᱟᱝ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱝ ᱜᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾